Afternoon. Good afternoon, lĕ rngôch jêh. Lor lor năk ma kơl đah tâm bŭk khân păng program, lor program, tâm păng ngai ma tâm păng ngai. Ăt ma sa nau lăm nau ma tâm păng ngai tâm ma ăn ma păng ti năp. Ma kơl đah phung kon sa, bu ur hên prơ, sa tâm snei ma bu ur hên tâm ma kơl. Ma kơl đah tâm oh hên jêng koh oh koh đơn. May ning lar ma Brah Huêng Ueh May. Ma kơl đah phung oh nô hên tâm ƀon khân ôi aơ ma pă ma uănh tât ta aơ ma pă ma gŭ tâm ni tâm chay, ôm gŭ Brah Ndu tâm ma kơl ŭch nơm oh nô hên. Ăn hên geh hŏm suan ngăt prao, nau dăng katang kơ gŭ may. Ma kơl đah jêh kôranh nơm tây hên pă ma may nơm. May ning lar ma Brah Huêng Ueh May. Ơ Kôranh Brah Ndu, ma kơl đah tâm phung hên oh nô kăp iăt, ăn hên iăt nau may ngơi tâm ôi aơ ti rêh tâm nau hên. Gay ma lor đah rnăk sa hên, oh nô hên, kon sa hên, ôm gŭ Brah Ndu. Gay ma gŭ dêch êch ma may nơm. Nơh a kon gŭ sa, lăp program hên geh tâm nar aơ ăn may gŭ ndrel. Dăn may ăn nau đăp mpăn ma hên, ta mâu ngăt jêh ta kon ti nau đăp mpăn. Nơh a kon jŭ lĕ nau kon dăn tih, gŭ jŭ ăn ti dăn gŭ jêh lăp program hên geh. Kon tâm nây ma săk kon Kôranh Yêsu Krist. Amen. May vay leo oh nô hên, Ơ Kôranh Brah tâm say pe. Lơi si gâp sĭn nâm roi tâm pe, Kôranh Brah. Ơ Brah Ndu, oh nô hên, geh văch nau têh, geh ăn khân păng geh nuih n'hâm, si geh nau tĭng joi ma May, Ơ Brah Ndu. Nar aơ gâp mâu nau geh ôh, geh săl prăk jê lê̆, Ơ Kôranh Brah. Prăk, ơ Brah Ndu, ăn dŏng tâm kan bơh May. Ơ Kôranh Brah, May nchih amoh hên ta ndrom sŭt nau vay May. Sĭn ndrel ma prăk jê lê̆ hên, Ơ Kôranh Brah. Ê lor hên, jêh dak nau May ngơi. Ê lor hên, dŭt mprơ May gŭ ndrel ăn gŭ hên dŭt ban năk ôk ren dak. Dŭt jao pah a tâm neh May Kôranh Yêsu Krist. Amen. Hello, ueh ma Brah Ndu, jêh ri lah ueh ma rngôch phung he, nâm bu jêh nâng bu he, ma bu he tâm nâng, nâm bu he jêh tâm nâng, jêng he prăp program rƀŭn ha lui bu he, gĭt sa tâm nâng, he gĭt măt ơi, ring ơi, he ring ơi, năp lah he thâo ring ơi, he gĭt nê. Lah ueh ma Brah Ndu, he gĭt nâm bu he gŭ joi Kôranh Brah nơh. Lah ueh ma Brah Ndu, ê lor ma tât tâm nau tâm rƀŭn ma oh nô hô dih. Gĭt geh đŏng ma ngai jŭ khân. Geh ma joi nau mra, ma nau mra, geh nau mra, lŏ rƀŭn bu, ha lui bu ta Kôranh Brah nơh. Tâm nau gŭ uănh nây jêng tâm nau ăn he blau rŏng ma Kôranh Brah. Yor lah gŭ uănh tâm nau Brah Ndu ngơi, geh ăp ma nau koi bri, ma phung oh nô bu blau rŏng ma Kôranh Brah. Yor ri gŭ joi nau mra ăn geh ma bu lah he blau rŏng ma Kôranh Brah. Yor ri ueh ma Brah Ndu, tâm nau oh nô he bu mra dih he sa nau bu tâm nau mra, he mra dih, mâm nau mra tâm he khâo. Ơ Yêsu gâp, ơ Yêsu gâp, rŏng ma ngai, gâp mâm rŏng ma ngai. Nơh yor he rŏng ma Brah Yêsu. Yorlah gŭ ueh tâm nau mra nơh, yorlah Kôranh Brah Yêsu rŏng ma he lor. Yor ri he rŏng ma Brah Yêsu. Jêh ăp tâm nau mra he uănh Brah Yêsu nơh jêng nơh mĭt jiăng he, mĭt jiăng ueh he. Nơh bu jêh geh ma he mra dih. Jêh nơh bu ma nô he mra dih tâm ban lah. He rŏng ma Brah Ndu, Brah Ndu plơ̆ rŏng he. Lah he rŏng ma Kôranh Brah Yêsu nơh mâm ƀư, Kôranh Brah Yêsu mra plơ̆ rŏng ma he nơh. Ngai jêh nơh bu ma he, tâm ban ha lui he dih, nơh bu ăn he geh nau rŏng ma Kôranh Brah. Yorlah Kôranh Brah mra rŏng ma he. Lah he geh nau rŏng ma Kôranh Brah nơh mâm nau geh ma he. Lah he geh nau rŏng ma Kôranh Brah nơh, Kôranh Brah mra plơ̆ rŏng ma bu nơm rŏng ma ta. Yor ri tâm nau ma Brah Ndu, rŏng ma he hăp uănh jêh nơh bu yô̆ khân rŏng ma, răp dih rŏng ma. Gâp rŏng ma phung rŏng ma gâp, jêh ri mbu nơm ƀĭng joi gâp mra mâp gâp. Nơh jêng nơh bu rŏng ma he. Nau he rŏng ma Brah Ndu păng mâu dơm dơm nơh. Nau he rŏng ma Brah Ndu, nau he rŏng ma Kôranh Brah Yêsu he. Kôranh Brah Yêsu he mra lŏ plơ̆ rŏng ma he. Brah Ndu he mra lŏ plơ̆ rŏng ma he. Nơh lah he mra rŏng ma Kôranh Brah he. Yor ri he ueh ma Brah Ndu, tâm nau he uănh ndrel nau Brah Ndu ngơi, geh he uănh ndrel tâm nau ngơi du huê bu ur tih. Păng jêng bu ur tih. Ƀiălah bu ur nây mâm ƀư, păng geh nâm bu nau rŏng bêng ngăn gah Kôranh Brah Yêsu. Jêh ri mâm Kôranh Brah Yêsu lŏ plơ̆ ƀư bu ur tih nây. Mâm nau Kôranh Brah Yêsu lŏ plơ̆ jêh lah nâm bu nau bu ur tih nây, hŏ geh nâm bu nau rŏng gah Kôranh Brah nây. Yor ri he ueh ma Brah Ndu, he nau ndrel tâm nau Brah Ndu ngơi, tâm samƀŭt Y Luk nkô̆ 7, he uănh ndrong 36 tât ndrong 50. He uănh tâm samƀŭt Y Luk nkô̆ 7, ndrong 36 tât ndrong 50. Tơlah he saơ jêh, dăn he kăp iăt ndrel gâp dăn lah. Du huê Pharisi jă Brah Yêsu sông sa ndrel ma păng. Brah Yêsu lăp tâm ngih păng gŭ sông sa ndrel. Jêh ri aơ, geh du huê bu ur tih tâm ƀon nây, gĭt Brah Yêsu gŭ sông sa tâm ngih du huê Pharisi nây, djôt leo du mlŏm nông khlay, dơi ding dak đŏng ngăt, păng gŭ pakơi ta jâng Brah Yêsu, păng nhĭm, jêh ri truh dak măt bê̆ jâng Brah Yêsu, jêh ri jŭt ma sŏk păng. Chŭm, jêh ri gŭ mhĭng ma dak si ƀô kah. Tơlah du huê Pharisi nơm jă Brah Yêsu saơ nau nây, păng mĭn ƀô aơ: Tơlah bunuyh aơ jêng kôranh nơm mbơh lor, păng mra gĭt nơm, mbu jêh ri moh bu ur, nơm pah ta păng. Păng mra gĭt bu ur nây jêng bu ur tih. Brah Yêsu ngơi, jêh ri lah ma păng: Ơi Simôn, gâp geh nau ŭch lah ma may. Păng lah: Hơi Kôranh nơm nti, ngơi hŏm. Du huê bunuyh geh bar hê yang rnon ma păng, du huê yang 500 prăk, jêh ri du huê êng 50. Ƀiălah khân păng mâu geh prăk jêh. Nơm rnon n'groh lơi rnon nây ma lĕ bar hê khân păng, mbu nơm mra rŏng ma păng âk lơn? Y Simôn plơ̆ lah: Gâp mĭn nơm păng n'groh âk lơn. Brah Yêsu lah ma păng: May mĭn di ngăn. Jêh ri păng n'gĭl uănh ma bu ur nây, jêh ri lah ma Y Simôn: May saơ lĕ bu ur aơ? Gâp lăp jêh tâm ngih may, ƀiălah may mâu ăn dak ma gâp rao jâng. Bi bu ur aơ, păng ƀư bê̆ jêh jâng gâp ma dak măt păng, jêh ri jŭt ma sŏk. May mâu mâp chŭm gâp ôh, ƀiălah ntơm bơh gâp lăp, mâu mâp rlu ôh păng chŭm jâng gâp. May mâu mâp roi ôh dak ngi ta bôk gâp, ƀiălah păng roi dak si ƀô kah ta jâng gâp. Yor nây gâp lah ma may: Nau tih bu ur aơ âk ngăn, hŏ yô̆ an lĕ jêh, yor ri nơm nây rŏng âk. Ƀiălah ma nơm dơi yô̆ djê̆ ri, dâng rŏng djê̆. Jêh ri păng lah ma bu ur nây: Nau tih ay dơi yô̆ an jêh. Phung gŭ sông sa ndrel ma păng mĭn ƀô aơ: Mbu păng aơ yô̆ an nđâp ma nau tih bu? Ƀiălah Brah Yêsu lah ma bu ur nây: Nau chroh ay tâm rklaih ay jêh, hăn hŏm đăp mpăn. Ueh Brah Ndu, nây saơ jêng tâm nau nkoch bri aơ, geh nâm bu du huê Pharisi jă Kôranh Brah Yêsu hăn lăp sông sa tâm ngih păng. Tâm ƀon nây, nâm bu geh du huê bu ur tih. Tơlah tăng Brah Yêsu lăp tâm jay du huê Pharisi nây, păng djôt du mlŏm nông jêh ri dâng bêng ma chok nây, nông nây, dak si ƀô kah. Tơlah păng lăp nây, păng gŭ pakơi jâng Yêsu jêh ri păng nhĭm. Jêh ri truh dak măt păng nhĭm đŏng bê̆ jâng Kôranh Brah Yêsu. Păng sŏk sŏk păng, păng jŭt jâng Kôranh Brah Yêsu. Jêh ri păng chŭm jâng Kôranh Brah Yêsu. Jêh ri bu ur nây sŏk dak si ƀô kah nây, păng jăk, jêh ri păng mhĭng tâm jâng Kôranh Brah Yêsu. Tơlah du huê bunuyh Pharisi nây, bunuyh i tâm jă Kôranh Brah Yêsu lăp tâm ngih păng nây, saơ nâm bu ur tih nây pah bi Kôranh Brah Yêsu nây, păng geh nau mĭn, tâm trôm nau mĭn păng ƀô aơ, păng lah ƀô aơ: Lah ngăn bunuyh dja, păng jêng kôranh nơm mbơh lor, păng mra gĭt, moh bunuyh nây, bu ur nây, nơm pah ta jâng păng nây, bu ur nây jêng bu ur tih. Y Simôn nây păng lah ma nây jêng tâm trôm nau mĭn păng. Ƀiălah Kôranh Brah Yêsu saơ tâm trôm nau mĭn păng nây. Jêh ri Kôranh Brah Yêsu lah ma păng: Ơi Simôn, gâp geh nau ŭch ngơi ma may. Ơi Kôranh, may ngơi hŏm. Jêh ri păng ngơi nâm bu nau ngơi hôr. Geh nâm bu bar hê ri, yang rnon ma du huê kôranh păng. Du huê yang rnon 500, jêh ri du huê nây 50. Lĕ khân păng nây tâm ban mâu geh i nau dơi tâm rnon ma kôranh khân păng nây. Jêh ri kôranh khân păng nây n'groh lĕ bar hê khân păng nây, n'groh lĕ rnon khân păng nây. Jêh ri tâm bar hê aơ, mbu may saơ geh nau yŭk têh lơn, geh nau rŏng têh lơn? Y Simôn lah: Ô, bunuyh geh nau yŭk têh lơn nây. Nau may lah jêng di ngăn jêh. Jêh ri Brah Yêsu lah ma bu ur nây: May uănh ma bu ur aơ. Tơ nây Brah Yêsu mpơl ma Y Simôn jêng jay bunuyh Pharisi dơh, nơm tâm jă Kôranh Brah Yêsu lah: May uănh ma bu ur aơ, lah. May saơ lah bu ur aơ, gâp lăp jêh tâm ngih may, ƀiălah may mâu ăn dak ma gâp rao jâng. Bi bu ur aơ, păng ƀư bê̆ jêh jâng gâp ma dak măt păng, jêh ri jut ma sŏk. May mâu mâp chŭm gâp ôh, ƀiălah tơm bơh gâp lăp, mâu mâp rlu ôh păng chŭm jâng gâp. May mâu mâp tŏ ôh dak ngi ta bôk gâp, ƀiălah păng tŏ dak si ƀâu kah ta jâng gâp. Yor nây gâp lah ma may, nau tih bu ur aơ âk ngăn, hŏ yô̆ an jêh, jêh ri yor nau nây rŏng âk, ƀiălah nau dơi yô̆ jê̆, ri dâng rŏng jê̆. Yor saơ Brah Yêsu gĭt bu ur nây jêng bu ur nây, nđâp lah nau tih păng jêng âk ngăn. Ƀiălah bu ur nây păng geh nau chroh ma Kôranh Brah Yêsu. Păng geh nau rŏng ma Kôranh Brah Yêsu. Jêh ri Brah Yêsu nau lah ma bu ur nây, jêh ri lah nđâp du huê bu klô, Y Simôn nây, păng lah jêng nâm bu nau tih bu ur aơ păng jêh. Nây saơ nâm bu tâm nau kơt bri nau he uănh tâm nau măng aơ. He lah uănh ma Brah Ndu, he uănh tâm Brah Ndu, ma he uănh lĕ, ma bu khân rô he tâm nau măng aơ, nây jêng du huê bu ur rŏng ma Brah Yêsu. Nây jêng nau kơt bri du huê bu ur rŏng ma Brah Yêsu aơ. Jêh lah ma Brah Ndu tâm trong lam he, he hŏ lah jêng du huê bu ur aơ păng rŏng ma Kôranh Brah Yêsu ngăn. Ma Kôranh Brah Yêsu ngăn lah, nâm bu tâm nau păng rŏng ma Kôranh Brah Yêsu aơ. Tâm nau păng rŏng ma Kôranh Brah Yêsu, lah nau păng ăn gâp he rŏng ma Kôranh Brah Yêsu nây. Nau nây jêng dơm dam. Tơlah he uănh nau bu ur aơ, he saơ phung Israel tâm lôk, tâm nau Brah Ndu nây, du ma kan nây, tâm nau, du đơ đê, dơm, du ta kông nây. Ƀiălah tâm du huê bu ur aơ păng yô̆, tâm bu dak si ƀâu kah nây, tât 500, nâm bu rnoh dak si nây. 500, he kan du man nây, păng 600, ta sŏ, ta 300 sŏ nar nây. 300 sŏ nar nây. Yor he saơ, bu ur aơ păng yô̆ tât 500. 500 jêng nau khlay, dak si jêng lah lao, năm, bu tât 500. Nây he saơ nâm bu ir noh khlay, nâm bu nau păng nhhơr ma Kôranh Brah Yêsu aơ. Yor ri hŏ uănh ma Brah Ndu tâm Marka, tâm ri, nâm bu ma du huê bu ur aơ, nâm bu ma rŏng ma Kôranh Brah Yêsu. Lah nau păng ƀư nây, nau nây tâm jêng tâm dram ma Kôranh Brah Yêsu, mra plơ̆ lah, nâm bu nau bu ur aơ, păng ăn nâm bu nau rŏng păng ma Kôranh Brah Yêsu aơ. Yor ri hŏ uănh ma Brah Ndu, he saơ tâm nau kơt bri aơ, i nau khlay prăp nây jêng nâm bu nau tih bu ur aơ, Kôranh Brah Yêsu păng yô̆ jêh. Nđâp lah nau tih păng yô̆ âk ngăn. Ƀiălah Brah Yêsu yô̆ lĕ nau tih păng. Tâm nau păng kơt bri ma bar hê, bri nđa rnon nây. Du huê 500 prăk, du huê 50 prăk nây. Tâm nây bar hê mâu dơi păng dơi rnon. Ƀiălah Kôranh Brah Yêsu yô̆ lĕ bar hê. Nây he saơ tâm nau kơt bri aơ. Ƀiălah du huê, Brah Yêsu yô̆ âk lơn nâm bu 500 prăk nây. Nau Kôranh păng yô̆ âk lơn nâm bu 500 prăk, ma he saơ. Nau yô̆ ma bunuyh nây jêng têh lơn. Yor ri bunuyh nây păng rŏng ma nau yô̆ nau tih păng jêng âk lơn, jêng têh lơn. He saơ yor lah, păng saơ Kôranh păng yô̆ ăn nau tih păng jêng kuăng lơn. He saơ tâm Brah Yêsu tâm ban nây, yô̆ ăn nau tih ma bu ur aơ jêng kuăng ngăn. Yor ri he uănh ma Brah Ndu tâm nau Brah Ndu nây, he tâm pă jêng ma oh bu ur aơ nây, tâm nau kơt bri aơ, tâm ban aơ. Gâp geh tâm pă ma phung he tâm ban ri. Nguay nây jêng, du huê bu ur hăn mâp Brah Yêsu tâm ngih du huê bunuyh Pharisi. Nây jêng nâm bu nau geh tâm rong 36, tât tâm rong 38. Ndri bar, he uănh ndri bar jêng du huê Pharisi rlong Brah Yêsu tâm nau mĭn păng. Nây jêng nau geh tâm rong 39, tât tâm rong 43. Jêh ri tâm nau tih pe nây, Brah Yêsu tâm mpơl ma du huê Pharisi nau bu ur tih, hŏ mpơl nau păng rŏng ma Kôranh Brah. Nây jêng tâm rong puăn, tâm rong 30, tâm pe nây, he tâm pe jêng ma oh bu ur he tâm ban aơ. He hăn tâm nây, tâm nguay nây, du huê Pharisi jă Brah Yêsu sông sa gay ma păng. Tâm phung Pharisi aơ, he saơ nâm bu khân păng nây jêng kôranh tâm phung nau chroh. Khân păng nây jêng chiă uănh tâm ngih Brah Yêrusalem, tâm ngih Brah phung Israel. Khân păng nơm jêng nơm jêng phung Pharisi. Jêng tâm khân păng nây moh ndơ vay geh, tâm khân păng nây vay geh jêng khân păng vay nây khân păng nơm. Kơp khân păng nơm jêng sŏng, kơp khân păng nơm jêng. Jêh ri khân păng mưch ngăn ma phung bu tih. Nĕ jêng he saơ, nau Kôranh Brah Yêsu păng ăp ngăn, lah ma phung Pharisi nĕ. Khân păng Brah Yêsu kơp khân păng nĕ jêng phung sư, phung ƀrôh, phung kơt tĭng nau sŏng. Lah nĕ khân păng mâu di phung sŏng ôh, năm tâm phung Pharisi nĕ. Jêh ri yơh he saơ nâm bu tâm nau Kôranh Brah, du huê Pharisi nĕ jă Brah Yêsu hăn sông sa ma khân păng, tâm ngih păng. Jêh ri bu ur nĕ, bu ur tih, lah tăng Brah Yêsu hăn lăp tâm ngih phung Pharisi nĕ, jêh ri păng djôt du mlâm ma chok. Dak si ƀâu kah ta nĕ, jêh ri păng hăn tât ta nĕ, jêh ri moh nau he saơ tâm ƀư ta nĕ. Tâm nau 37, tâm nau 38. Jêh ri du huê bu ur tih tâm ƀon nây, gĭt Brah Yêsu gŭ sông sa tâm ngih du huê Pharisi nây, djôt leo du mlâm nông thai, bêng dak ƀâu kah, păng gŭ pakơi ta jâng Brah Yêsu, păng nhĭm, jêh ri truh dak măt mbêk jâng Brah Yêsu, jêh ri jut ma sŏk păng, chŭm jêh ri gŭ hêng ma dak si ƀâu kah. Nĕ jêng nâm bu nau tâm ƀư ta Kôranh Brah Yêsu. Tơlah du huê bu ur tih hăn lăp trôm nây ma saơ Brah Yêsu nây. Păng mâu jêng gŭ panăp ôh, păng gŭ pakơi. Ta nĕ moh ndơ păng ƀư, nguay he saơ păng djôt du mlâm nông thai, bêng dak si ƀâu kah. Nâm bu ê lor nĕ ta chit a lô he. Bu ê lăp ma ta năm, kah nông thai dak si ƀâu kah. Jêh ri đŏng, moh ndơ păng ƀư, păng gŭ pakơi ta jâng Brah Yêsu. Jêh ri đŏng moh ndơ păng ƀư, păng nhĭm, jêh ri truh dak măt mbêk jâng Kôranh Brah Yêsu. Jêh ri păng sŏk sŏk păng, păng jut jâng Kôranh Brah Yêsu, rao jâng Kôranh Brah Yêsu. Jêh ri păng chŭm Kôranh Brah Yêsu. Jêh ri gŭ hêng ma dak si ƀâu kah ma Kôranh Brah Yêsu. Lĕ prăm ntil nau păng ƀư kalơ aơ, jêng tâm ban nau păng rŏng ma Kôranh Brah Yêsu. Nĕ saơ nâm bu tâm du huê bu ur aơ. Tơlah he uănh tâm ndrom samƀŭt Yôhan 11, Yôhan kô̆ 11, ndrôm 1 tât ndrôm 2, bu nâm du huê bu ur aơ. Ma amoh săk păng. Geh he uănh, tâm he păng geh tâm Yôhan. Tâm Yôhan kô̆ 11, ndrôm 1 tât ndrôm 2 nĕ, păng lah ma du huê bu ur aơ. Yôhan kô̆ 11, ndrôm 1 tât ndrôm 2 păng lah. Geh du huê bunuyh ji amoh păng Y-Lasar, ƀon Bêthani, jêng ƀon H'Mari, jêh ri oh păng H'Mar. H'Mari aơ jêng nơm tŏ dak ƀâu kah ta Brah Yêsu, jêh ri jut jâng ma sŏk păng nơm. Nô păng nơm Y-Lasar gŭ ji. Pri he saơ, amoh bu ur nĕ jêng H'Mari, nơm nô păng gŭ ji. Lah he uănh nau tâm dâng aơ, nơm nĕ nâm bu i nô păng Y-Lasar mâu di jêng nơm gŭ ji ôh. I nô păng Y-Lasar nĕ jêng nơm bu nĕ khât jêh. Păng khât tâm trôm môch tâm nơm ƀư, păng khât tâm trôm môch nâm bu tât jêng puăn nar ngăn. Pri he saơ nâm bu nau khlay, nau tơlah tâm nau du huê bu ur aơ rŏng ma Kôranh Brah Yêsu moh ndơ he saơ. Du huê bu ur aơ păng rŏng ma Kôranh Brah Yêsu, păng ăn Brah Yêsu ndơ khlay. Nâm bu dak si ƀâu kah rnoh ta 500 prăk. Ndơ khlay păng nhhơr ma Kôranh Brah Yêsu, ê lor ma ta Kôranh Brah Yêsu khât nĕ. Jêh ri mâm ƀư, tơlah H'Mari rŏng ma Kôranh Brah Yêsu kơt nĕ, Brah Yêsu lŏ plơ̆ rŏng đŏng ma ta bu H'Mari nây. Păng plơ̆ rŏng ma ta bu H'Mari mâu rŏng ma H'Mari dơm. Păng rŏng đŏng ma i oh păng H'Mar nĕ. Păng rŏng đŏng ma i nô păng Y-Lasar nĕ. Tơlah i nô păng Y-Lasar nĕ khât, bu tâp păng ta môch tât puăn nar rŏng ƀư. Yor păng gĭt nô bu nau rŏng ma Kôranh Brah Yêsu. Kôranh Brah Yêsu plơ̆ rŏng ma ta bu păng. Jêh ri moh nau khlay păng, yor nau păng rŏng ma Kôranh Brah Yêsu. Ta nĕ saơ nau ôm, tâm nau păng rŏng ma Kôranh Brah Yêsu nĕ, nô păng khât jêh. Nô păng khât ta môch tât puăn nar jêh. Tơlah bu gĭt Kôranh Brah Yêsu, mâm he saơ ta i nô H'Mari aơ, păng jêng bunuyh khât ta nĕ. Lah yơh, păng rŏng ma Kôranh Brah Yêsu, Kôranh Brah Yêsu păng rŏng ma păng. Tơlah yơh geh ma Kôranh Brah Yêsu hăn tâm ƀon H'Mari nĕ tay. Jêh ri kơt nĕ păng saơ Y-Lasar lĕ khât nĕ, păng rŏng kơt jêh ri păng kuăl Y-Lasar lŏ luh tă bơh trôm môch nĕ, jêh ri păng lŏ plơ̆ dâk rêh ta Y-Lasar. Nĕ saơ nâm bu nau khlay ta du huê bu ur aơ rŏng ma Kôranh Brah, păng mâu jêng dơm dam. Păng rŏng ma Brah Yêsu, Brah Yêsu lŏ plơ̆ rŏng ma rnăk vâl păng. Tơlah rnăk vâl păng geh Brah Yêsu mâm ƀư, tơlah geh rnăk vâl păng geh Brah Yêsu, tơlah nau khât ma gŭ i nô păng, roh i nô păng, lĕ puăn nar păng tâp tâm môch. Ƀiălah Brah Yêsu ăt geh kuăl i nô păng luh du đăng kăp ƀư tâm môch. Nanê̆ saơ nau gŭ tâm nau he rŏng ma Brah Yêsu. He geh Kôranh Brah ndrel he, he geh nau moh. He geh Kôranh Brah ndrel he, moh ndơ he ƀư, moh ndơ he kan Kôranh Brah kơl he, Păng mâu chalơi he ôh, Păng nanao gŭ ndrel he. Jêh ri geh đŏng ma bri ma kôranh bri, du huê bunuyh blau kah gĭt ma Brah Ndu, blau rŏng ma Brah Ndu, păng blau rŏng đŏng ma phung ma chiau meng. Tơlah he blau rŏng ma Brah Ndu, rŏng ma phung chiau meng, moh ndơ tâm nau he rŏng ma Kôranh Brah, he jêng dơm dam nau moh. Nâm bu H'Mari păng lĕ roh 500 prăk, nâm bu păng chiă tâm nau păng ƀă lĕ roh ma Brah Yêsu, păng roh tâm dram lĕ, mâu lah păng geh nâm bu nau Brah Yêsu ăn ma păng lah lơ. Brah Yêsu jut nau tih păng rvai. Ƀiălah Brah Yêsu plơ̆ rŏng ma rnăk vâl păng rvai ga. Năk ta nô păng lĕ khĭt jêh ăt Brah Yêsu kuăl nô păng ăn nô păng dâk rêh. Tâm nau ntơm bri tâm sĭt êng ma bunuyh blao rŏng ma Kôranh Brah. Bunuyh blao mbah yơk ma Kôranh Brah. He saơ nâm bu tâm Kan Oh Mon lôk 9, nau 36 tât nau 42. Dăn he pơk tâm Kan Oh Mon lôk 9 nây. Kan Oh Mon lôk 9, he uănh tâm nau 36 tât nau 42. Păng lah, geh ta ƀon Jôpa, tâm phung oh mon du huê bu ur, amoh păng H'Tabitha, nâm bu ntĭt Dôrka. Păng ƀư âk kan ueh, jêh ri păng ăn âk ndơ yô̆ ma phung o ach. Rnôk nây păng kuet jêh ri khĭt. Bu rao săk jăn păng, jêh ri ăn păng ta jrô kalơ. Phung oh mon gĭt Y-Pêtrôs gŭ ta ƀon Lida, kêp ƀon Jôpa, khân păng njuăl hăn bar hê, dăn gay ăn păng văch gơnh. Y-Pêtrôs dâk hăn ndrel ma khân păng. Tơlah păng tât, bu njŭn leo păng ta jrô kalơ nây, lĕ rngôch phung bu ur khĭt sai gŭ nhĭm jŭm păng. Jêh ri ăn Y-Pêtrôs uănh dŭng âk bok ao H'Dôrka ƀư dôl păng hôm gŭ rêh. Y-Pêtrôs ăn lĕ rngôch bunuyh du luh, păng chon kômâk mbơh sơm, jêh ri n'gĭl uănh ta săk jăn bunuyh khĭt, păng lah: Hơi Y-Tabitha, dâk hŏm ay. Păng lin măt, saơ Y-Pêtrôs, jêh ri dâk ro. Y-Pêtrôs yơr ti, rdâk păng dâk. Păng kuăl phung kloh ueh, nđâp ma phung bu ur khĭt sai, jêh ri ăn phung nây saơ păng dâk rêh. Geh saơ, geh ăn phung nây phung êng, gĭt mbah yơk ma Kôranh Brah, păng gĭt rŏng ma Kôranh Brah, păng gĭt rŏng ma phung chiau meng, păng ŭch ƀư âk nâm bu nau ma, păng kơl phung gĭt ma, phung ur ndrô, păng kơl phung kơpah. Lĕ nau păng kơl phung gĭt ma, lĕ nau păng kơl phung ur ndrô, nau păng kơpah nây he saơ. Mâu geh dơm dam ôh, tơlah păng rŏng ma Kôranh Brah Yêsu. Geh nau kuet ji, jêh ri nau ji păng lĕ tât khĭt. Jêh ri bu ăn păng ta jay, yor bu rao săk păng. Jêh ri bu kuăl Y-Pêtrôs nây jêng oh mon Kôranh Brah, hăn tât ta nây. Jêh ri Y-Pêtrôs đă bu luh du, Y-Pêtrôs săm mbơh sơm ăn ma bu ur, moh păng Dôrka, mâu lah Tabitha nây. Jêh ri mbơh sơm ma bu ur nây, bu ur nây păng sĭt rêh. Jêh ri Y-Pêtrôs kuăl lĕ rngôch phung kloh ueh, lĕ rngôch phung bu ur nây, hăn uănh nâm bu ur Tabitha nây dâk rêh jêh. Ƀiălah saơ nâm bu nau nkhôm, tâm nau he rŏng ma Kôranh Brah. Nau he pah kan ma Kôranh Brah, nau he rŏng ma Kôranh Brah, mâu geh dơm dam ôh. Lĕ rngôch oh nô oh nô he gŭ nhhơr nau rêh ma Kôranh Brah, nhhơr nau rêh ma pah kan Kôranh Brah, nar mông nar ma Kôranh Brah. Nâm bu mon bu sơen tong nti nê a ôi nơh. Mâu di bunuyh kuăl gâp ơi Kôranh Brah, Kôranh Brah, dơi lăp ma Kôranh Brah Ndu, ƀiălah tâm nau bu nau tĭng ƀư nau gâp ŭch. Asal bunuyh tĭng ƀư nau Brah Ndu ŭch, mơ dơi nau nkhôm ma khân păng. Nâm bu H'Tabitha, jêh ri hên ma bu ur, i ur ndrô, nâm păng bunuyh tih lah. Yor nau păng rŏng Kôranh Brah, Kôranh Brah yô̆ lĕ nau tih păng. Jêh ri Kôranh Brah rŏng ma păng, nô păng lĕ khĭt, yor Kôranh Brah ăn păng dâk rêh, ăn nô păng dâk rêh. Nau nê jêng nâm bu nau khlay nau Kôranh Brah, păng rŏng ma săk bunuyh blao rŏng ma Kôranh Brah. H'Tabitha păng kơl nê, păng blao rŏng ma Kôranh Brah, păng yơk ma Kôranh Brah, păng blao rŏng ma phung ndrô, phung khĭt sai. Nđâp lah păng khĭt mâm ƀư, ăt geh nau yô̆ Kôranh Brah, Kôranh Brah lŏ păng, păng ăn păng dâk rêh tay. Tơlah mâu geh Kôranh Brah, mâm ƀư geh đah ƀư săp kuăl ma Kôranh Brah, săp mbơh sơm ma du huê bu Tabitha. Tơlah păng mâu geh ueh măt Kôranh Brah uănh, nau bu mbu saơ bu Tabitha păng geh dâk rêh tay. Kôranh Brah păng mâu chalơi ôh bu nơm nau ma păng. Kôranh Brah mâu du ngai ôh đah bu nơm i gĭt rnơm nsing ma păng, mbah yơk ma păng, mâm ntil nau he kuăl, nau he vơl ma păng, păng mâu du ngai, păng kâp iăt mâm ntil nau he dăn, păng plơ̆ lah mâm ntil nau he vơh vơl, nau he dăn ma păng. Nây saơ nâm bu tâm nau khlay, tâm nau du huê bu ur nê, păng rŏng ma Kôranh Brah Yêsu, jêng tay nâm bu nau khlay bi ma bu ur, tâm Tabitha, nau mbah yơk ma Kôranh Brah, rŏng ma Kôranh Brah, păng geh Kôranh Brah ndrel păng. Lah geh Kôranh Brah, moh nau he ŭch, moh nau he dăn ma păng nây, bu mra ƀư ma he nau nây. Tâm Yôhan 15, nau 7 lah. Tơlah khân may gŭ tâm gâp, nau gâp nây gŭ tâm khân may. Moh nau khân may ŭch dăn hŏm, bu mra ƀư ăn nau nây khân may. Yor ri ăn Kôranh Brah, nau he gŭ tâm Kôranh Brah, nâm bu moh nau he ŭch nây, he dăn ma păng nây, păng mra ƀư ăn he. Nâm bu du huê bu ur nê, nâm bu lĕ nau păng ŭch, nau he ŭch jêng gĭt dăn. Yor nau Kôranh Brah lĕ ƀư ăn ma păng. Nau Kôranh Brah lĕ ƀư, nâm bu nau păng hŏ rŏ jêng nây. Dơi păng he prăm he kăk, nâm bu dak si ƀâu kah nây. Yor păng ăn nô păng Y-Lasar lŏ dâk rêh. Nau nê păng nơm Brah bu yô̆ kăk jêh. Nâm bu he tăch i kah nơm Brah lĕ. Dah ăn păng kơl bu ndrô, dah ăn păng kơl bu nơm păng nây. Lĕ nau nây Kôranh Brah lŏ ƀư ăn nau păng ƀư. Yor ri nau tâm nau he mbah yơk ma Kôranh Brah. Nau he rŏng ma Kôranh Brah, saơ ta bu nau tâm păng bu ur. Nau nê, nau tâm păng rŏng ma Kôranh Brah Yêsu. Yor ri nau tâm Brah nây, nâm bu he bu ur nau ta, lơi dĭng he ngai, lơi he pah đah Kôranh Brah. Ăn he êp ta Kôranh Brah, ăn he đăng sĭn bu, lăng he, ndơ khlay he ma Kôranh Brah. Moh ndơ khlay, kê mĭn prăk rêl he mâu geh. Nâm bu rnoh khlay, nâm bu dak si ƀâu kah, bu ur, i nau roi bri, i he mâu geh. Dah mâm ndơ he geh thay ma he nây. Nâm bu khân suan he, mâu ma he, mâm ndơ he geh. Ăn he thay ma Kôranh Brah. Lah he thay ma Kôranh Brah, Kôranh Brah păng mra ƀư ăn he. Mâm di nau geh nau kăp tâm nau ƀư he, he dăn ma păng, păng mra ƀư ăn ma he. Nây jêng nau Kôranh Brah ton. Ăn he nau tâm nau Kôranh Brah ton. Yorlah he saơ nau Kôranh Brah mra plơ̆ rŏng, plơ̆ ma uănh ma mbu nơm rŏng ma păng. Nâm bu nau nây, yor gĭt rŏng ma mbu nơm ma gĭt. Yor he saơ jêng nâm bu geh i ngiên, ăn nau he nti nơm gĭt rŏng ma mbu nơm rŏng ma gĭt. Ur ru, ta ur, tê tâm Brah nây, yor rŏng ma Kôranh Brah, Kôranh Brah rŏng ma păng. Nâm bu ta bi kha nơm Brah nây, păng rŏng ma Kôranh Brah, Kôranh Brah rŏng ma păng. Yor ri nau Kôranh Brah, nau he nây, he geh nau rŏng ma Kôranh Brah, Kôranh Brah păng rŏng ma he, nây jêng tâm lĕ vay he ƀư. Tal bar he saơ đŏng du huê Pharisi rlong Brah Yêsu tâm nau mĭn păng. Du huê Pharisi mâm ndơ păng vay ƀư, Pharisi he saơ tâm nau vay ƀư, bar hê mbơh sơm, du huê jêng Pharisi, du huê nây jêng nâm bu bunuyh riu pi. Bunuyh riu pi nây jêng bu tih nây, bunuyh riu pi nây. Bu kơp bunuyh riu pi nây jêng bunuyh tih. Bu mĭn bu ê mâu đah bunuyh riu pi nây. Bu geh nây. Kơp bu nây jêng bu tih. Jêh ri bu Pharisi mâu ƀư, vay rnê nơm, hê nơm, kơp nơm sŏng. Du huê mbơh sơm tâm ngih Brah nây, geh Brah Huêng nây. I Pharisi nây mbơh sơm rnê nơm, kơp nơm sŏng nơm, ƀư tĭng nau Brah Ndu. I du huê nơm riu pi nây mâu ƀư, păng gŭ pakơi, păng tŭ nơm. Păng kơp nơm jêng bunuyh tih, dăn Brah Ndu, dăn Brah Ndu yô̆ ăn nau tih păng. Jêh ri ma Kôranh Brah Yêsu lah, tơlah Brah Huêng a lu bunuyh, i bunuyh tih yơh jêng bu kơp sŏng. Yorlah mbu nơm n'hao nơm bu mra đunh, mbu nơm đunh nơm bu mra n'hao. Nây yơh saơ nâm bu tâm nau vay bu Pharisi, ndơ geh tâm khân păng lah, ŭch ngăn phat dôih bu, ŭch rnê ngăn khân păng nơm. Yor păng khân păng lah jêng kôranh nơm nti, phung păng lah tâm ngih Brah Ndu, nây jêng phung Pharisi, ŭch kơp khân păng nơm, rnê khân păng nơm, kơp khân păng nơm jêng sŏng, nây nau khân păng ƀư. Yor ri păng saơ bu ur bu tih aơ lăp, jut jâng Kôranh Brah Yêsu ma sŏk păng, jêh ri nhĭm ta jâng Kôranh Brah Yêsu, chŭm jâng Kôranh Brah Yêsu, sŏk dak si ƀâu kah, tŏ ta jâng Kôranh Brah Yêsu, ta nây păng rlong ma lĕ Kôranh Brah Yêsu, ma păng lah. Tơlah du huê Pharisi, nơm jă Brah Yêsu, saơ nau nây, păng mĭn pô aơ, tơlah bunuyh aơ jêng kôranh nơm mbơh lor, păng mra gĭt mbu, jêh ri mbu moh bu ur nơm pah ta păng. Păng mra gĭt bu ur nây jêng bu ur nây. Nây yơh lah păng mĭn nau păng lah, păng mĭn Kôranh Brah Yêsu mâu gĭt ôh nau păng lah nây. Ƀiălah Brah Yêsu gĭt nau păng lah nây. Ma Brah Yêsu lah. Brah Yêsu ngơi jêh ri lah ma păng: Hơi Simôn, gâp geh nau ŭch lah ma may. Păng lah: Hơi Kôranh nơm nti, ngơi hom. Jêh ri Kôranh Brah Yêsu ngơi nâm bu nau hôr aơ: Du huê bunuyh geh bar hê jao rnon ma păng. Du huê jao 500 prăk, jêh ri du huê êng 50. Ƀiălah khân păng mâu geh prăk jê̆t. Nơm rnon n'groh nây, rnon nây ma lĕ bar hê khân păng. Mbu nơm mra rŏng ma păng âk lơn? Y-Simôn plơ̆ lah: Gâp mĭn nơm păng n'groh âk lơn. Jêh ri Brah Yêsu lah ma păng: May mĭn di ngăn. Nây yơh saơ nâm bu Kôranh Brah Yêsu saơ nâm bu nau mĭn Pharisi, păng lah ma Kôranh Brah Yêsu. Tơlah păng jêng bunuyh kôranh nơm mbơh lor păng gĭt du huê bu ur aơ. Jêh ri Brah Yêsu ngơi ƀư nau aơ ma du huê Pharisi aơ. Bar hê rnon ma du huê nơm tơm rnon nây. Khân păng mâu dơi geh nau tâm rnon, ƀiălah nơm tơm rnon nây yô̆ lĕ bar hê khân păng. Du huê nơm rnon 500, du huê nơm 50. Tâm bar hê, mbu may saơ i geh nau rŏng âk lơn đah nơm i yô̆ ăn nây? Ta nây Y-Simôn păng plơ̆ lah: Gâp mĭn nơm păng n'groh âk lơn, nơm lah nây jêng di. Nây jêng nâm bu nau Brah Yêsu plơ̆ lah ma du huê bunuyh Pharisi, păng ntôn lah nau păng lah nây Kôranh Brah Yêsu mâu gĭt, lah Kôranh Brah Yêsu gĭt, lah nau nây jêng Kôranh Brah Yêsu ri, nâm bu tâm nau bar hê jao rnon nây, jêng mâu geh tâm, ƀiălah rnon nây yô̆ ăn lĕ mâu tâm bar hê nây. Ta nây yơh saơ nâm bu Brah Yêsu păng plơ̆ lah ma du huê bunuyh Pharisi, ta nây saơ nâm bu nau Kôranh Brah nây, ăp nơm he. Ƀaƀă tih jê̆, ƀaƀă tih kuŏng, lĕ ƀư phung he. He geh nau tih, tih đah Kôranh Brah. Mâu geh nơm he i geh nơm blau ƀư kloh êng nau tih he. Mâu geh nơm tâm phung he blau roh êng, ƀư roh êng nau tih he. Ƀiălah ăp nơm he, nau he dơi kơp sŏng, he dơi kloh nau tih he, knŏng nau yô̆ tă bơh Kôranh Brah he Yêsu. Yor ri nđâp tơlah he tih kuŏng, nđâp tơlah he tih jê̆, lĕ mâu he nơm jêng tâm nau yô̆ tă bơh Kôranh Brah Yêsu, geh dơm, dơm he geh nâm bu nau kloh nau tih, geh yô̆ ăn nau tih he. Ri nây he saơ jêng nâm bu nau Brah Yêsu mpơl ma du huê Pharisi, gay păng gĭt ma nau yô̆ Kôranh Brah ma phung bunuyh tih. Nây he saơ. Jêh ri tal pe nây, ê lŏm he saơ tal pe. Brah Yêsu tâm mpơl ma du huê Pharisi, nau bu ur tih tâm mpơl nau păng rŏng ma Kôranh Brah. Nây jêng tâm ntrong 44 tât tâm ntrong 50. Nây he saơ ma Kôranh Brah Yêsu mpơl nau bu ur tih rŏng ma Kôranh Brah Yêsu ma du huê Pharisi aơ. Ƀiălah jêh ri păng gĭt uănh ma bu ur nây, jêh ri lah ma Y-Simôn: May saơ lĕ bu ur aơ? Gâp lăp jêh tâm ngih may, ƀiălah may mâu ăn dak ma gâp rao jâng. Bi bu ur aơ, păng ƀư bĕ jêh jâng gâp ma dak măt păng, jêh ri jut ma sŏk. May mâu mâp chŭm gâp ôh, ƀiălah ntơm bơh gâp lăp, mâu mâp rlu ôh păng chŭm jâng gâp. May mâu mâp troch ôh dak ngi ta bôk gâp, ƀiălah păng troch dak si ƀâu kah ta jâng gâp. Yor nây gâp lah ma may, nau tih bu ur aơ âk ngăn, hŏ yô̆ an lĕ jêh, yor ri nau nây rŏng âk. Ƀiălah ma nau dơi yô̆ djê̆ ri dâng rŏng djê̆. Nây he saơ nâm bu ma yor Brah Yêsu yô̆ an âk ma nau tih bu ur tih âk, tih toyh, yorlah he saơ nâm bu Brah Ndu păng yô̆ lĕ bu nau tih toyh, lah bu nau tih jê̆, he saơ păng yô̆ lĕ. Bu ma ƀư bu ur păng geh nau rŏng ma Kôranh Brah Yêsu ta nây. Kơt păng ăn ndơ rŏng khlay ma Kôranh Brah Yêsu. Yor păng saơ nau tih păng nơm jê̆t ngăn. Păng saơ nau păng ƀư tih, yor păng gŭ rêh ta nây păng gay. Păng ƀư tih âk ngăn ta năp Kôranh Brah. Jêh ri păng saơ Kôranh Brah Yêsu yô̆ nau tih păng. Yor ri păng hŏ mplơ̆ tâm bu nau rŏng ma Kôranh Brah. Jêh ri ăn Kôranh Brah ăp nơm he nơh, he jêng ƀư tih ma Kôranh Brah. Ăn he nau rŏng ma Kôranh Brah, yorlah Kôranh Brah hŏ yô̆ jêh. Tâm ban ma yor păng ƀư nơh. Yor păng saơ nau Kôranh Brah hŏ yô̆ nau tih păng, yor păng pă nau rŏng ma Kôranh Brah. Yorlah Kôranh Brah hŏ yô̆ jêh ma păng. Nâm bu tâm Ƀiălah nây, Kôranh Brah Yêsu he dơi geh nau yô̆ tă bơh Păng. Păng dơi yô̆ lah Kôranh Brah nây, gŭ he mra nsing ma Păng. Ăn he plơ̆ rŏng ma Păng, Kôranh Brah mra plơ̆ rŏng ma phung he. Nâm bu he saơ Păng lah ma du huê bu ur. Jêh ri mâm Păng lah dja? Jêh ri Păng lah ma bu ur: Nau tih ay bu yô̆ an. Phung gŭ sông sa ndrel ma Păng mĭn lah: Mbu Păng aơ, yô̆ nđâp ma nau tih bu? Ƀiălah Brah Yêsu lah ma bu ur nây: Nau chroh ay tâm rklaih ay jêh, hăn hom đăp mpăn. Nau ri nây geh nau chroh tâm Kôranh Brah, geh nau nsing tâm Kôranh Brah, mra dơn nau bu nau tâm rklaih. Nau tâm rklaih nây yơh tâm nau yô̆ tâm Kôranh Brah. Ri bu ur nây saơ tâm nau khlay tâm du huê bu ur nây hŏ ƀư đah Kôranh Brah Yêsu, tâm pă nau rŏng ma Kôranh Brah, Kôranh Brah mra plơ̆ rŏng ma păng. Ta năp bu păng rŏng Brah nây. Jêh ri tâm rŏng păng he ning nanao nau pơnjêh kơt dja: Gâp rŏng ma phung rŏng ma Gâp, jêh ri mbu nơm tĭng joi Gâp mra mâp Gâp. Nar aơ he rŏng ma Kôranh Brah, he tĭng joi ma Kôranh Brah. Lah he mĭn ôh, nau tih he ƀư tâm rklaih nau nây king he, he mâu geh dơn nau rklaih. Nau tih he ƀư tâm rklaih nau nây, Kôranh Brah mâu sŏk dơn he, lah he mĭn dơn ôh. Nâm bu he saơ nau Kôranh Brah Yêsu ăn nau nkoch bri tâm nau hôr: Ma du huê nơm khan rnon 500, du huê nơm khan rnon 50. Mâu geh dơi tâm bri, ƀiălah Kôranh Brah yô̆ lĕ rngôch. Jêh ri nau tih he mra tâm rklaih nây, he mra nsing tâm Kôranh Brah, Brah gŭ yô̆ he. Lah lŏ hôm ning, lah nau tih nây geh he, he mâu geh sŏk dơn tâm bu nau tâm rklaih. Nâm bu Kôranh Brah Yêsu hŏ lah ma bu tih ăn tâm rklaih: Nau chroh. Ƀiălah Brah Yêsu lah ma bu ur nây: Nau chroh ay tâm rklaih ay jêh, hăn hom ăn geh nau đăp mpăn. Jêh ri nau he chroh ma Kôranh Brah, nau bu ur nây Brah he chroh ma Păng, nau he nhhơr nau rêh ma Păng, he pah kan ma Păng. Brah Yêsu kan he jêng phung hŏ tâm rklaih jêh, nâm gŭ nau lah nau. Kôranh Brah nau Brah gŭ ngai, gŭ jêh gŭ ma. He Brah rŏng ma Yêsu, Yêsu nâm man, Yêsu he gŭ sa Brah. Sa kan ta. Ŭch lĕ phung hên, nau tĭng gŭ ndrel ma May tâm du nar ta kơt ŭch lĕ. Ơ Kôranh Brah ơi, tâm nau rŏng toyh May, hên tĭng gŭ ndrel May, hên tĭng rêh ndrel May tâm ƀon ueh May tâm du nar ta kơt ŭch lĕ. Lĕ ueh May kôranh ngăn, ơ Kôranh Brah ơi, ăn hên tâm ban ma May, nâm bu nau ba, hên ba, hên tĭng rŏng ma May Yêsu nơm May, ơ Kôranh Brah May ta hên tâm rŏng ma May tâm ba, ơ Brah Ndu, kon gŭ sa, Brah Ndu, Brah Ndu, tâm Yêsu Krist. Amen. Haleluya, haleluya. Kon gŭ sa tâm rêh lăp ueh ma Păng ma Brah Ndu, nau Brah Ndu pe, Brah Ndu Mbơ̆, nau Păng nau rŏng, Brah Yêsu Krist, nau Păng nau yô̆, Brah Huêng Ueh, nau Păng nau tâm rnăk. Dăn May gŭ ndrel tâm phung oh nô, ngih Brah Ndu Daknong Bunong Alliance. Dăn May gŭ ndrel tâm lĕ ăp nơm phung hên, ƀaƀơ n'ho ro, ntơm bơh nar aơ kơt tât nar lĕ lĕ. Amen. Ăn gŭ ueh ta gâp chŭp rup blah ri he. Nau chŭp si he. Hăp, hăp, gŭ ta nây gâp chŭp rup. Nah, lĕ chuat bĭ sih bơ. Nah. Ueh sih nê, bah, ueh sih nê. Ueh sih, hên chụp hă. Ueh sih nê, ba, nguay, bar, pe. Smile. All right. Num blok num. Nguay, bar, pe. Thôi, sir, one more, one more. One more, not yet. Okay, one more. Look over here, look over here. Nguay, bar, pe. Kep sih, mon, ya. Nguay, bar, Nguay, bar, pe. Rƀŭn oh nur bu ur hên nar a dih ha. Ai jêng ntŭk sông sa. Gâp kuai uănh bunuyh i hô ji ngot ha. Hơi, hơi, gâp kuai uănh bunuyh i hô ji ngot, hô ŭch sa. Ô, a kah hăn trao hua mê. Ƀư ka khô mê, dah hăn ha tăng mê. Jêh ri trao biăp pŭ đăng geh hên bri mih. Trao pai ƀăng đăng. Piăng bêt đăng. Jêh ri trao pai ƀăng, jêh ri trao ia mô gĭt i ngơi ƀăng đăng, đăng geh tăng lăm gâp năl. Trao pai, pai biăp Bunong he ta Việt Nam mân hên ia yơ. Biăp nse, pai biăp nse đăng ha ngăn ia yơ. Piăng nê đăng. Ia tôr sur ba. Tôr sur hên leh. Kah nê. Geh nê yơ, geh wĕ đăng hên tê tê ia yơ. Geh ngăn bu rơi, bu biăp bu trao ơi. Trao tăng đăng. Bunuyh sa đê̆, ma dơi sa âk ngăn. Pai biăp nse. Ăn bôl kon se ŭch sa. Ma bran, ma bran tu bơ. Jêh ri poch iăr. Dơi sa âk ngăn hên a. Lah ueh lĕ rngôch sa hâm hă. Sa ngăn jêh Jessica. Ok. Nô hên rai hên tam sa yơ.